नावा पोरोल तोड़सम गोपालराव, नावा मनवल नार बाबेजरी चित्तगुड़ा, नारनूर मंडल, जिला आदिलाबाद। ममो पूस महीनाता नेलेंज तोहची सियुंगड़िनगा मावा कमदेवतुन पोरो नमो मीरे मासी मा तोड़सम वंशुलक पूरा मीरे मासीकुनो तान पोरो नमो कैक जोड़ी कीसी काल करसीकुनो मल्ला नालू नहकु वेहंतोम, परचर कींतोम। नेंड मावा कमदेवता काल करवल मंता इंजी वेहचीकुनो, समदिरकुन वेहचीकुन पुनमना मावा पूजा मनंता इंजी समदिरकुन मोदोल परचरम कींतोम। अद परचर कीत पजा मावा पुनमुन पूजा, प्रति साल पुनमुन पूजा इरंतोम इंजी समदिरकुन वेहंतोम। वेहत पजा बतल इत्तेके माकु नाड़ीता पुनम मंतनेके नमो बाबेजरी चित्तगुड़ातल मावा मेलम पेनकु, मावा बैलम पेनकु, मावा पेनकु समदी चुड्डूर डग्गूर मीरे मासी अगटाल मावागे मानकापुर वड़मसिमलिने मंता। वड़मसिमनगा नमो वांतोम। अगा वातेके मावुर बग्गा गेर मत्तेके तोड़समुर बद्दे परिवर्तन गेर मन्निर, पेनक बच्चोरे मन्निंग, बती मावा वतुंता जागा इंजेरे वड़दगा मीरे मांतोम। नालुंग जिल्लनूर पूरा बग्गटूर तोड़समुर मत्तेक गेरे वड़दगा मोदोल मीरे मासीकुनो अगा रिवाज कायदा कीसीकुनो अगा नमो पूजा पतेरा नरका पड़िंग मावंग संप्रदायमकु पूजा कींतोम। पूजा कीसीकुनो मल्ला अगटाल बतल कींतोम इत्तेके मल्ला अगे सक्रे वासी साफ सूफ कीसी मल्ला 4 बजे टाइमनगा मानकापुरताल पेसिसीकुनो कमदेवतगा वांतोम। कमदेवतगा वाते बतल कींतोम कि नमो मोदोल अके मावा उंदी गेरवा टेंडवाल इनवाल हिरप मरा मनंता। गेरवा टेंडवाल हिरप मरा मनंता। अग्गा मावांग बाईक बतल कींतांग इत्तेके पूनांग कपड़िंग तरंतांग। अनि अगा पोंडुसींतोम, बाईक पोंडंतांग। पोंडसीकुनो मावांग बचोंग तोड़सम वंशुलना बाईक मंतांगो अचोंग कोरियाड़ पोंडंतांग। पोंडसी मल्ला समदी कटोड़ान पाटलान बेटे मासी अग्गटाल काल करसीकुनो नमो कमदेवता दरबारतगा नरोडनगा वासीकुनो तान कैक जोड़ी कीसी नारेल वोहचीकुनो नेंगंतोम। नेंगसीकुनो नमो कासु समदीर सुटी कीत पजा पेनकुन इरसीकुनो मल्ला बतल कींतोम इत्तेके मावायगे उंदी केरे मियाड़ पांडई मंता। हिके अग्गा सोंजीकुनो नमो काल करा मुचुको मावित कमदेवतुन गे काल करो मोदोल। अग्गा संप्रदायमगा सोंजी तान काल करसी तान नारेल डारी बेली वाटसी नारेल वोहची अग्गा रंड कोला येंदंतोम। अग्गा येंचीकुन मावा अद गुट्टत पोरो उंदी पेन मंता। अद गुट्टत पोरो पेनदगा अगा तान पोड्डी नारेल वोहची तान काल करंतोम। तान काल करत पजा वासीकुन इगे मावा कमदेवतगा इगे काल करंतोम। इगे काल करसीकुन मल्ला समदीर राम विनती कींतोम। मल्ला बेंकुनो बाईक दादालीर समदीर कलियंतेर। कलित पजा उद्दंतेर। उच्चीकुन मल्ला मावा पूजा कार्यक्रम सुरु आंता, ते मावांग इव 16 सतिक 18 कमक इंतेर। मावा 16 सतिक 18 कमकु ते अदेन लासिन बतल इत्तेके मावा चरित्र लासी माकुन 16 सतिक 18 कमक बहान निवडे मातांग इत्तेके अदेन लासिनिके मावा 18 कमक मंतांग, 16 सतिक मंतांग। अवेकुन मोदोल नमो पूजा पाठ समदी नेय सोकवाल, सेंदुर सोकवाल, मावा एरेंग, बकरा, समदी जड़ता सीवाल, समदी कार्यक्रम चुडूर डगूर मीरे मासी नुलपे 9 बजे तक पूजा कींतोम। पूजा कीत पजा मल्ला सक्रे 9 बजे तक मावा बदोयते मावा तोड़सा मियाड़ मनंतायो, तोड़सा मियाड़तुन निय उहा उनवल कायदा मनंता। ते 3 सालकु तोड़सा मियाड़, कटोड़ा मियाड़ उंटा, 3 सालकु पाटला मियाड़ उंटा। मिनिमम इत्तेके 2, 2.5 किलो निय मनंता। अद निय उंजीकुन अद बाई उंदी जोका हिनु पीयतेके सुटी कियवाल सेले। अदे अद निय मारनल वेरी बाई सुटी कियो। ते माकुन अस्के मा तोड़समुरकुन करे मंता कि मावांग पेनकु, मावा कुटुंब, मावा समदी चोकोट मंतांग के, मावा समदी पेनकु खुशीते आसेर मंतांग इंजेर माकुन अद उंदी मावा भरोसाते नमो पेनदुन पोरो भरोसा कीसीकुनो, इंके 2 किलो निय उंडा इत्तेके बद्दे पेनदग्गेर आतल उनवाल शक्ति सेले, अच्चो इद पेनदगा शक्ति मंता। तान लासिन नमो इंके बतल ते कमदेव इंजेरे पोरोल इरतेर। कीत पजा मल्ला नेंड इंके ताना उंडे मावा चुट्टुपक्कल ताना पेनक मनंता। आईक, अवलिकु, मा वागुबलिक, अवेकना नेंड पूजा मनंता इंके सक्रे। अवेकना पूजा नेंड आत पजा मल्ला नाड़ी चुडूरे दरबार मनंता, मा मिनी दरबार। मा तोड़समुरा राय बहान, पेनदुन गुरिंची, बतद गुरिंची, बहान कीकड़, बतल सेले, अद उंदी मा चुडूरे मीटिंग येचीकुन तान उंदी राय पास कींतोम। सारक वांतेर, एमएलएर वांतेर, समदिरकुने इगे मा दरबार इरसीकुन ऊरकुन चुडूसा मीटिंग येचीकुनो मल्ला तान रंड दिया मंजीकुनो नमो मल्ला मंडगाइलना कायदा कींतोम। मंडगाइलना कायदा कीसीकुनो मल्ला इगेटाल इ मूंद दिया तेदवाल कायदा कीसीकुन रोन दांतोम। मल्ला रोता मंडगाइलिंग कींतोम। मंडगाइलिंग कीसी समदिरकुने तिनले केयंतोम रोन, माम पेन्नल वातोम, मंडगाजली मंतांग इंजी समदिरकुने केयसीकुनो बुकमे जेवु सीसीकुनो मम पेनकुन समप कींतोम। इत्तेके माकुन तोल्ले बेरे वतुन मचेले सारिगे। हाँ, वतुन। माक तोड़समुरकुन वतुन मचेले, मा वेड़लिक वेहता लेका कतक। वतुन मचेते दादा, माकुन बहान माकुन वतुन सेले इंजेर इत्तेके दुर्बुरा बेरे येनी सुटे माता। दुर्बुरा येनी सुटे माता, बच्चोरोय नुकसान कीसेरे, बच्चोरोय दिंगाना कीसेरे वाता। अस्के बतल कीते कि सरकार हुकुम सीता। इव येनिंग बोर पियनूर, राजा हुकुम सीतोर। बोर पियनूर, बोर बतल तलकते गिर इनाम सियन लासी रडी मंतोम, बती इव येनिंग बोर पियनूर वोन बता हक तलकते गे सींतोम इत्तेर। अस्के मा तोड़समुर बतल कीतेर कि अवेकुन पजे बच्चोरोय विच्ची विच्ची वच्चीकुन, येर सेले, पानी सेले, दिया सेले, अवेकुन पजे येन मत्तेर। अव बतल कीतांग कि हने वासेर वासेर इगे मावा उंदी येनी कसा इंजी मनंता, रुमन कसातगा अग्गा वासी नेंगतांग। अस्के आकोसा वाटसीकुन पीसी तत्तेर सर। आकोसा वाटसी पीसीकुनो इगे मावा कम मुंडन गई गुंदी 16 सतिक 18 कमक इगे उरसीकुनो अव येनीनुन तच्ची दोहतेर। अस्के माकुन वोर राजाल बतल सीतोर कि, मीकुन बतल पहजे इंजेर इत्तोर। अस्के माकुन, माक वतुन सेले इत्तेके मीकुन इद वतुन आन। 16 सतिक 18 कम मीकुन वतुन, इद तोड़समुरा इगेडलिक वागी कीमट इंजीकुनो माकुन इद वतुन सीतेर सर, तोड़समुरा।